میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا پروگرام شنگ و تالان انت۔ کلکشان، کلکشان پروگرام ءِ ہمراہی ءَ من و شمے بیلی، مہمان دار و ہمراہ اکبر میاں، منی نیکیں واہگ، دروت سلام شمارا سر باتاں۔ دعا انت کہ شما دائما جوڑ، وش و دراہ و سلامت باتے، وتی زند ءِ تہا ہچ وڑیں گم و سکی و گڑتی مہ گنداتے، دائما گل باتے، شات باتے، زند ءِ مراداں باتے، زند ءِ بہاراں باتے۔ مڑدار گوشداروکاں، مروچی دوشنبہ ءِ روچ انت، سال 2024 ءِ جولائی ءِ ماہ ءِ مروچی 15 تاریخ انت۔ ہمے رنگ ءَ اسٹوڈیو ءِ تہا گوں ما تکنیکی کمکار و ہمکاریں مئے بیلی و ہمبل و دوزواہ ناصر محبوب بلوچ، ڈیوٹی آفیسر انت مراد جان دیدگ، وہدیکہ کارمستر حمید شاکر ہمک سہب پہ شمئے ہاترا اے پروگرام ءَ گوں نوکیں داب و رنگے ءَ سمبھینگ ءِ وسیں جہد ءَ کنت ایں۔ و ہمے رنگ ءَ اے پروگرامانی نگرانی ءَ کنگ ءَ انت ہم مئے اسٹیشن ڈائریکٹر حمید شاکر۔ مڑدار گوشداروکاں، مروچی ما گوں شما گپ و تران کنیں بدل بوکیں موسم ءِ درگت ءَ و انسانی زندمان ءِ آسراتیانی بابت ءَ و ہمے رنگ ءَ ما شمارا حمد و نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم اشکنائینیں و شمئے نزدیک گوریں ہما گلیں گوشداروکے ہستاں، آنی کلہ و پیغامے بیت، گڑا آئی ءَ ہم ہوار گیجگ ءِ وسیں جہد ءَ کنیں۔ گپڑے وہد ءَ پد، مزنیں مدتی ءَ پد، ما و شما ہم نیادیں، ہم ترانیں و پدا مئے گوں شما دیوان برجاہ انت و ہمے رنگ ءَ ما جہد کنیں کہ ہر وہد ءَ موہ موقع بی گڑا مئے گوں شمئے دیوان برجاہ ببانی۔ شما دائم سلامت باتے، گل باتے، شات باتے، زند مراداں، زند بہاراں باتے۔ چیزی روچے تو مہمان ئے، چو گرونا تو انسان ئے۔ چیزی روچے تو مہمان ئے، چو گرونا تو انسان ئے۔ سل کرداں گوں شادان ئے، سل کرداں گوں شادان ئے، چو گرونا تو انسان ئے۔ چیزی روچے تو مہمان ئے، چو گرونا تو انسان ئے۔ نہ نماز و نہ ذکر آئے، ہا جہان نہ فکر آئے۔ نہ نماز و نہ ذکر آئے، ہا جہان نہ فکر آئے۔ تو گوشے مثل حیوان ئے، چو گرونا تو انسان ئے۔ سل کرداں گوں شادان ئے، سل کرداں گوں شادان ئے، چو گرونا تو انسان ئے۔ چیزی روچے تو مہمان ئے، چو گرونا تو انسان ئے۔ ہا عذاباں چہ بے حال ئے، مرگ ءِ تاباں چہ بے حال ئے۔ ہا عذاباں چہ بے حال ئے، مرگ ءِ تاباں چہ بے حال ئے۔ اتک راہ تو شیطان ئے، چو گرونا تو انسان گشادانے، سل کرداں گشادانے، چو گرونا تو انسانے۔ مکان۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار، میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا پروگرام شنگ و تالان انت، کلکشان۔ مڑداریں گوشداروکاں، زندگی ءِ تہا ہر چیز مٹ و بدلی ءِ عمل ءَ گوزان انت۔ پمے ہاترا گوشنت کہ ہچ چیز پہ دائمی پہ انسان ءِ ہاترا بوت نہ کنت ایں۔ ہر چیز مٹ بی، ہر چیز بدل بی، ہر چیز ءِ تہا مٹی و بدلی ہلما کئیت ایں۔ و ہمے رنگا موسم بہ بنت، وہد بہ بنت، انسان بہ بنت، دوست و دوزواہ بہ بنت، ہمساہگ و ہمردار بہ باں، غرض زندگی ءِ ہر پیمیں چیزے بہ بیت، آئی ءِ تہا مٹی و بدلی ءِ آہگ یک المی ئیں حملے زانگ بیت۔ و ہمے رنگا ہے گرماگ ءَ سرجمیں دنیا ءِ تہا موسمانی مٹ و بدلی ءِ یک مزنیں رد و سلسلہ ئے ودی بوتگ و ہمے رنگا اے اثر مئے ہند و دمگاں ہم سک باز کپتگ کہ اے سال ءَ گرماگ ءِ زور چہ پیش ءِ سالانی نسبت ءَ سک باز گیشتر بوتگ و گرم روچ پہ روچ کم بوگ ءِ بدل ءَ گیشتر بوان انت۔ چوناہا اگاں مردم بچاریت، تا انسان ہر پیمیں کہ موسم بہ باں، گڑا آ موسمانی تہا کہ شدت بہ، کمکا ترندی بیت، گڑا آ موسما انسان ہچ حسابا سگت نہ کنتیں۔ ہمے رنگا اگاں سردی و سارتی ءِ موسم گوں شدتا بہ، گوں ترندیا بیت، تا آئیا ہم مردم سگت نہ کن۔ و ہمے رنگا اگاں گرماگ کہ مرے روچاں استیں پر اتکا، گرماگ ءِ موسم، گڑا گرماگ ہم گوں وتی شدت ءَ، گوں وتی ترندی ءَ کہ اتکا، تا مردم ایشی ءَ را ہم سگت نہ کنتیں۔ چوناہا اصلیں موسم انسان ءِ دل ءِ موسم ءِ، انسان ءِ دل ءِ موسم وش بہ بیت، انسان ءِ دل ءِ موسم ساچان بہ بیت، انسان ءِ دل ءِ موسم پرائی ءَ نود بشنزی، گڑا الما دنیا ءِ ہر پیمیں موسم آئی ءَ را وش لگاں۔ بلے اگاں دل ءِ موسم ءِ تہا کلہے ہرابی بیت، تا گڑا ہر پیمیں موسم انسان ءِ دل ءَ را وش و سارت و رازی کت نہ کن۔ بلے اگاں گپ موسم ءِ بہ بیت و پدا آسراتیانی بہ بیت، گڑا یقیناً اے گرماگ ءِ موسم پمے ہند و پدمنتگیں ہند و دمگانی مردماں سک باز ترند و سک باز شدت ءِ گونا مردم ایشی ءَ را مارنت و محسوس کناں۔ پرچا کہ مئے ہند و دمگاں آ پیمیں آسراتی انگتا نیستاں کہ آ پیمیں آسراتی اے رنگیں ترندیں گرم ءِ دیم پہ دیمی و مقابلہ ءَ کت بکن۔ مئے ہند و دمگ ءِ بجلی و لائنانی حالا ہر کس سرپدیں کہ چے حد ءَ مردم اے ردا مشکل و جنجال و ذہنی اذیت ءِ آماچیں۔ یقیناً گرم ءِ پروش دیوک پدا ہمے بجلی ایت۔ بجلی ءِ دستیابیں ہر مردمے گورا کہ ہما آسراتی استاں، آہانی کارمرزیں، بلے وہدے کہ ہمے بجلی ءِ جند مہ بیت، گڑا ہر پیمیں آسراتی اگاں تئی گورا بہ بیت، تئی لوگا بہ بیت، ترا دستیاب بہ بیت، تئی دسترسا بہ بیت، گڑا آ پہکا بے مانا ایں، تا وہدے کہ اے بجلی ترا مرسی۔ او ہر مردم اے حدا ازگار نہ ایں، ہر مردم اے حدا مالدار نہ ایں کہ آ مزنیں سولر پینل بجاں یا مزنیں سسٹمے سولر ءِ بجنت وتی لوگا یا وتی علاقہاں یا وتی دمگاں یا وتی کارجاہا۔ یقیناً ہر مردم اے حدا استمند ہم نہ ایں، بلے بجلی ءِ کارمرز کنوکیں ہر مردم استیں، بلے شرط ہمیش انت کہ اے پہ وہد و مود دیگ بہ بیت، گڑا انگت مردم کلہی گرمیں شدت ءَ را کمتر ماریت و محسوس کن۔ بلے وائے بدبہتی کہ ہند و دمگ مئے گرمتریں ہند و دمگاں چہ ملک ءِ یکے و پدا ادا بجلی ءِ بے جاہیں لوڈ شیڈنگ و بجلی ءِ وولٹیج ءِ کم بوگ و بازیں ایندگہ جیڑہانی سبب ءَ مردم سک باز جنجال و سک باز مشکلانی آماچ جوڑ کتگ انت۔ مکاں قسمت ءَ گوں وتیگا تو گلہ، مکاں قسمت ءَ گوں وتیگا تو گلہ، نہ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ، نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ، نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ ما بچو مسلمان دینا پراموش، مبے چو مسلمان دینا پراموش، مکپ رندا دنیا ہرابیں تو اللہ۔ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ مکپ رندا دنیا ہرابیں تو اللہ۔ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ نمازا بوانے، نمازا بوانے، نمازا بوانے، نمازا بوانے۔ عصر مغرب و شب بی بی صبح مہلا۔ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ عصر مغرب و شب بی بی صبح مہلا۔ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ مسیتا بیا دل تی چنچو سکون بی، مسیتا بیا دل تی چنچو سکون بی، قرآنا بچک پاکی پچکاں تو رہلا۔ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ قرآنا بچک پاکی پچکاں تو رہلا۔ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ نزاناں کہ چونیں بنی آدم آرا، نزاناں کہ چونیں بنی آدم آرا، نہ منی خدا نعوذ باللہ۔ نبی بکاں ہرچی اللہ۔ مبی شک ندیستگ، ندیستگ ماں اللہ۔ نبی ہچ مے دستا بکاں ہرچی اللہ۔ اللہ، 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 اللہ۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار، میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا پروگرام شنگ و تالان انت۔ کلکشان، کلکشان پروگرام ءِ ہمراہیا من و شمے بیلی، مہماندار و ہمراہ اکبر میاں۔ ہمراہداریں گوشداروکاں، چونہا آ ہند و دمگاں، ہا جاہ و دیاراں، وہدی کہ ہر پیمیں موسم کہ گوں شدت ء دیما کاہنت، آ ہند و دیاراں، آ میتگاں، آ جاگہاں کہ ترا ہر پیمیں آسراتی دست بکپاں، گڑا اے رنگیں ہند و دمگاں، اے رنگیں دیاراں ناں تو سردی و سارتی ء گوں شدت ء محسوس کنے و مارے، و ناں کہ تو گرماگ ء اے ترند و لواریں روچاناں گوں شدت ء مارے و محسوس کت کنے۔ چونہا آسراتی کہ ہند و دمگیا بباں، تا ہر پیمیں موسم ء آ موسم تئی سرا مزنیں اثرے دور دات نہ کنت، پرچا کہ آ موسم ء پروشگ ء تئی گورا بازیں آسراتی، بازیں سہولت تئی گورا دستیاب بنت، تئی دسترسا باں، و تو چراہاں موسم ء ہما شدت کہ استیں، موسم ء ہما ترندی کہ استیں، تو آئی ء را کم کنگ ء وتی تہا ہما لائکی ء وتی تہا ہما صلاحیت ء ودی کت و پیدا کت کن ئے۔ بلے مئے ہند و دمگاں چو کہ ہر پیمیں موسم بہ باں، سارتی و زمستان ء موسم بہ بیت، اے گرماگ ء موسم بہ بیت، ترندیں لوار بہ کشاں، تا آسراتی تو بگوش کم نہ، بلکہ نہ بوگ ء کچ و کساس آئیں۔ وہدے کہ اے رنگیں ہند و دمگانی مردم سارتی ء موسم گوں شدت ء بئیت، ہم جنجال و مشکل و اذیتانی آماچ باں و ہمے رنگ ء گرماگ ء وا چد و گنتر مردم جنجال و مشکلانی آماچ بوت کناں۔ چونہا کجام یک ہند و دمگے بہ بیت، بنکی آسراتیانی بوگ ہما ہند و دمگ ء نندوکیں مردمانی بنکی حق انت، اے کہ چراہاں جان سلامتی انت، آپ و بجلی انت، اے ایندگہ روڈ و دگ و سڑکاں، وانگ و زانگ انت و بازیں انچیں بنکی آسراتی استاں، کہ عام زبان ء آہاں گوشاں بیسک رائٹ۔ اے مہلوک ء اے ہند و دمگ ء نندوکیں مردمانی ہما بنکی حقاں، ہما بنکی حقوقاں کہ بنداتی رنگ و دروشم ء آہاناں ایشاناں دیگ بہ بیتیں، عام زبان ءَ ما گوشاں کہ انفراسٹرکچر ءَ ہم گوشاں کہ انفراسٹرکچر ہما بنکی آسراتی کجام یک میتگے بہ بیت، کجام یک مے ہند و دمگے بہ بیت، ہما ہند و دمگ ءِ تہا ہما بنکی آسراتی کہ استاں، عام زبان ءَ گوشاں کہ انفراسٹرکچر، انفراسٹرکچرانی بوگ، انفراسٹرکچر ءِ بوگ سک باز المی ایں۔ تا وہدے کہ یک ہند و دمگے ءِ تہا، یک دیارے ءِ تہا، یک میتگے ءِ تہا ہما بنکی سہولت مہ باں، ہما بنکی آسراتی مہ باں، گڑا یقیناً ہما ہند و دیار ءِ مردم زند گوازینگ ءَ بازیں مشکل، بازیں جنجالانی آماچ بوت کناں۔ بلے وائے بدقسمتی کہ اچو سال گوزگ ءَ پد ہم بازیں انچیں بنکی آسراتی استاں کہ مردم چراہاں پہک ءَ زبہراں، گڑا یقیناً جاور حال ہمے پیم باں۔ سارتی ءِ موسم بہ بیت کہ شدت ءِ گون ءَ بیت، مردم ءَ مشکل و جنجالانی آماچ جوڑ کن و ہمے رنگ ءَ گرماگ وا چد و گنتر۔ گوں چہ پیمیں دوستی تئی گوں محمد مصطفی یارا۔ کجام نام کشا تئی نیست محمد مصطفی یارا۔ کجام نام کشا تئی نیست محمد مصطفی یارا۔ بہ باتاں ہر دما قربان تئی نام ءَ گراں سرباں۔ بہ باتاں ہر دما قربان تئی نام ءَ گراں سرباں۔ کجا چی یارت چہ تو در چیت محمد مصطفی یارا۔ کجام نام کشا تئی نیست محمد مصطفی یارا۔ چہ پیمیں دوستی تئی گوں محمد مصطفی یارا۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار، میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا پروگرام شنگ و تالان انت کلکشان۔ کلکشان پروگرام ءِ ہمراہی ءَ من و شمئے بیلی مہمان دار و ہمراہ اکبر میاں۔ مئے دوستیں گوشداروک و بانکیں گوہار شما مسکین مارا کلوہ و پیغام راہی کنت۔ سلام دعا پد نبشت کنت کہ من نزاناں کہ مراگش بوگا انت و مراگش کنگا ئے کہ ناں، پرچا کہ من کیچا ادا موجود نیاں، بلے کلوہ دیم دیگا ہاں۔ اگاں تو مراگش کنگا ئے گڑا تئی جہد زندگ بباتاں و من چہ یوٹیوب ءَ تئی مراگش ءَ گوش داراں۔ جنزان بات ئے دیم پہ مرادانی منزل ءَ۔ آمین ثم آمین۔ و مارا تئی پروگرام ءِ یوٹیوب چینل ءَ وداریں۔ سلامت بات ئے سنگینیں گوہار، بانکیں گوہار مہر بکشاگ ءِ دوستدارگ گوشدارگ ءِ تئی لک لک منت واراں۔ بانکیں گوہار شما مسکین مہر بکشاگ دوستدارگ گوشدارگ ءِ تئی یک رندے پدا منت واراں۔ تو ریڈیو ءَ گوں سکیں ہمگرنچیں گوشداروکے ئے و بازیں وہداں تئی کلوہ و پیغام کاہنت کہ مراگش بوگا نیاں و مارا سک باز وداریں تئی شیرکنیں گپانی۔ من گوں دل ءِ جہلانکی ءَ بانکیں گوہار شما مسکین تئی لک منت واراں کہ شما مارا اے حد ءَ دوست دارے، مارا اے حد ءَ گوش دارے و پدا مستریں ہبر اش انت کہ شما مئے دلبڈی ءَ کن ئے، مئے حوصلہ افزائی ءَ کن ئے، مارا حوصلہ بکش ئے، مارا سکین بکش ئے کہ ما وتی جہداں، ما وتی ہم وتی گاماں گشادتر بکنیں۔ پہ وتی ریڈیو ءِ ہاترا، پہ وتی زبان ءِ ہاترا، پہ وتی لٹریچر ءِ ہاترا، پہ وتی ادب و لبزانک ءِ ہاترا۔ یقیناً شمئے اے گپ کہ استاں مارا سک باز سکین بکشاں، مارا متحرک کناں، مارا موٹیویٹ کناں، دانکہ ما دیما جنزان ببیں۔ شما دائم سلامت بات ئے، شمئے مہر دائم سلامت باتاں، شمئے دوستی دائم گوں ادب و لبزانک ءَ، گوں وتی زبان ءَ، گوں وتی ریڈیو ءَ، گوں وتی پروگراماں زندگ بات۔ دائم سلامت بات ئے، دائم شات بات ئے، دائم بچکند شمئے لنٹانی سرا تالان بات، زند مراداں، زند بہاراں بات ئے۔ دینا محمد منزل مراد و مہر و مدینہ محمدیں۔ عرشا بچار یا کہ زمینہ محمدیں۔ عرشا بچار یا کہ زمینہ محمدیں۔ منزل مراد مہر و مدینہ محمدیں۔ من گار گلزمین گنانی جنگلا، من گار گلزمین گنانی جنگلا، ہر چیز پہ حساب چو دینہ محمدیں۔ ہر چیز پہ حساب چو دینہ محمدیں۔ عرشا بچار یا کہ زمینہ محمدیں۔ عرشا بچار یا کہ زمینہ محمدیں۔ منزل مراد مہر مدینہ محمدیں۔ مکہ بہ بیت مدینہ بہ بیت آئے رائگار۔ مکہ بہ بیت مدینہ بہ بیت آئے رائگار۔ ہر جاگہ من رواں منی دینہ محمدیں۔ ہر جاگہ من رواں منی دینہ محمدیں۔ عرشا بچار یا کہ زمینہ محمدیں۔ عرشا بچار یا کہ زمینہ محمدیں۔ منزل مراد مہر مدینہ محمدیں۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا پروگرام شنگ و تالان انت کلکشان۔ کلکشان پروگرام ءِ ہمراہی ءَ من و شمئے بیلی مہمان دار و ہمراہ اکبر میاں۔ پروگرام کلکشان وتی گڈی سیمسراں سر بوگا انت۔ منا بدیے موہ چا بانداتگیں پروگرام کلکشان ءَ۔ گوں شما انشاءاللہ زندگ بیں، گندگ بیں، گوں شما پدا ہم نیاد بیں۔ تنا وہداں لوٹاں اچ شما موہ مہلت۔ دائم سلامت باتے، گل باتے، شات باتے، زند مراداں زند بہاراں باتے۔ تئی نام ءَ درود واناں، رسول پاک مئے واجہ۔ پہ تو قربان کناں جاناں، رسول پاک مئے واجہ۔ تئی قربانیاں چاراں، ترا چمو دلا داراں، ترا چمو دلا داراں۔ تئی گنجی درا بیایاں، رسول پاک مئے واجہ۔ پہ تو قربان کناں جاناں، رسول پاک۔